Wuö wïy wøn, yïn a jwøk a cwöd ki nying dhanhø bënn, men a cwøl yïn, a cwøl yïn ka nying gøn. Wuö, ya døge yïn pwøj ki beri wädi men, ki beri nyari men, men a cwøl yïn ki nying gøn. Ngänyi yan kì cwöd møgi, wuö, cwöd møgi bong gïn me lwäng gen ki kew. Bong run wøn me lwäng gen ki kew. Bong del wøn, jamm-a göggi yi del wøn, jammì møgani cwöd mi ba lwäng en ki kew. Ya døge yïn pwøj, wuö jwøk, kipe kinni kì yij kengø mi da wøng, kipe kinni kì yij kengø mi da kwey, kipe kinni yij kengø mi da mey ki wïy, da nyi ki ómen. Wuö, ya døge yï pwøj kipe kinni cwöd men-a cwøl ji yïn, ji cwøl yïn, kì yij rïj møg gen møg-a bän. Kipe kinni yï kööbø kinni yi biny wïyo yïn, e bong dhanhø mø kööbø ki beri. Ya døge yïn pwøj ki beri tyëng-a døngø møg-a tïngi yïn mal dicyängtïn, a kööbø ki beri, a ka mø wööd mi, a bëëde e yïn a ngädhi gen, ogey ying yi døngø mi gen. Ya døge yïn pwøj thyew ki møg-a nu kääl cän, rïj men-a thïn-a nu kääl cän. Yï ogögø kì yï gen, ya døge yïn pwøj, wuö jwøk. Ya døge yïn pwøj ki beri rïj men-a ying di dyëre ka. Wuö, yï ogögø kì yï gen, ya døge yïn pwøj kipe kinni bong kal me nud dicyängtïn. Ma wïyo yïn e bong dhanhø kì yij gøn me lej nyingi, ama yïn a kööb, wuö wïya, kinni yi biny wïyo yïn e bong dhanhø mø kööbø ki beri. Käj men-a di wøn da ji, wuö jwøk, me nyi tïngi yïn mal. Käj a bëëd wøn ki yïëdh møg-a göög wøn a bän. Yï tïngi mal ki ji, ya døge yï pwøj, wuö jwøk, ki beri cyäng men. Ya døge yï pwøj ki beri nyari men-a oköbbø yïn, wuö jwøk, kì nywäg mi dicyängtïn. Wuö, pwøj ba møgi, yïn a Yëso Krïstø wë. Kipe kinni ji nud. O bene yïn a cwöd. O cwöd møgi, bong dhanhø me lwängi gen ki kew, bong dhanhø me lwängi gen ki reny. Pwøj ba møgi, yïn a rädhi ror. Pwøj ba møgi, yïn a jwøk mër. Pwøj ba møgi, yïn a jwøk määd. Pwøj ba møgi, wuö wïya, kipe nudu mi kì kelli wøn, nudu mi kì pëdhi wøn, nudu mi kì jammì møg-a gøggi wøn, nudu mi kì wör møg-a lej wø yïn. Ya døge yï pwøj kipe cyäng men. Wiy nyingi ge olej, wiy yuu yïddi ki dhanhø me gwøg gwøg men-a bëgg-a bënn yïn, a bënn yï kömi piny keny. Tïngi mal, tïngi mal, wuö jwøk, gwøg gwøg mi, ama yï köög kì nyi kwäj wøn. Ki beri ji me göggi yi baggi mi, wuö, ya kwäjji ki kenyani, kinni nyigi møg-a tïngi mal. Møg-a tïngi mal bënn, käj-a tïngi mal yïn, ya kwäjji, wuö jwøk, kinni mëddi kwan gen. Ka kønyi gen ki kunyi men-a nenø yïn. Wuö, kipe gwøg mi pädhi ni mi ka dwaddi yïn. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Ya døge yïn pwøj thyew, ni mi ka pwøje jwøk kipe cwöd men-a cwøl gø yïn. Kipe kinni yï cwøl jwøk ka nyingi. Yï cwøl jwøk ka nyingi. O jwøk ka cwøl gø yïn. Ayøl Yëso Krïstø wë ka cwøl gø yïn. Yï cwøl en. E da gïj mø dwaddi kinni gø gwøg yïn. Dicängtïn, wuödø men-a ákääl yan be nywagø ki yïn kì lany kì kenyani. Buti gøn ánywag yan kì wun-a ápödh. De ya pödh-a bøla ki nywag kì møgani. Dicängtïn, ji ya käj mø bän. Kì yij rij men-a diwaan, ji tay, áwang, ábëëd, e ji nyi ba gwed, a nyi gwed. O wäny gwed, o käl, o kïdhi dhanhø man yï dwa kwøbb gøn. O kang-a ábëëd gwed nuti ceg wänhi thyew, ábëëd, e ba dhanhø a nyi ki or, o kedhi be käl wuöd. De dicängtïn, jwøk ágöögø ki gï ngang. Jwøk ágöögø ki gï piny. Ma bëëd e bøgøn kì rij men-a ápödh. Gïjø menani, keløg di kwøb áwang, bï yïëy ki gam wäthi ji møgani. De dicängtïn gïj menani ogöög, wuöd men-a ákääl yan, wuöd men-a ákääl be nywagø ki yïn, dicängtïn. Ba kinni yïn, Yëso Krïstø wë, Yëso Krïstø wë, dwaddi yïn, o yïdhi, bëëde ba kyen, kì yij cäng bënn, kì yij cädh men-a cädh yïn. Yï dwaddi bëëd, áyïdhi ba kyen kì yïe. Kì bang menin, ya døggi yïn pwøj, kipe yïdhi men-a ákyen thyew, kipe kinni o yï lïng ki wuödø men-a ánywag ye ki yïn kì lany keny. Ya døggi yïn pwøj thyew, kipe kinni dhanhø men-a o wuöd men-a ólunyi nyudhi. Ya ngäny wøw kinni jwøk ógöögø kì yij wuöd menani, kipe dhanhø men-a nyudhi wuöd menani thyew. Kì bang menin, pwøj ba møg gøn. Pwøj ba møg Yëso Krïstø wë. Wäny men-a ákääl yan, a yï gøn, yï gø kööb yan, ba kwøbb-a kwøbbø yi jwøk. Ákööbe nyel cwøl-a Jeremiah. Jeremiah, kì yij wuör átïn. Ba kinni, dhanhø men-a wuör, a ca kwøbbi kinni, en lejø jwøk kipe kinni, ama ácwøl jwøk ka nyingi gøn. Kwøb møgani, gen nuti wäthi bënn yøw. De ba kwøb ma ákwöngi kwøbbi cäng ákyel yi jwøk, ka gø köbbe nyel cwøl-a Jeremiah. Áköbbe kinni yïn a yøl Jeremiah, kang-a ábëëd yïn, yï nuti kïdhe yij me yï, yï cwøl yan. Kang-a ábëëd, a yï nuti kedh yij me yï, yï göög yï ba dhanhø me ying yij, yï ba yienyi yïa. Nyanyalani ácwøl jwøk e ba nyanyal thïn. E kuj kwøb. Kì bøli kenyani, ba bøli kenyi bëëd kinni thïn ceg-a pwöny ki kwøb. Bene áköbbi yi jwøk kinni, gïjø man dwaddi ya yïí, yï ko kööb kì yï ba nyal thïn. De gïjø man dwaddi ya yïí, ni ka bëëd kinni thïn nyi ceg-a dït kì yij tyëng døøng, ki kwøbb-a nyi köbbi. Ka ör thïn kinni kedhe köbb-a nget kì kun ca kööb kinni. Kwøbb-a köbbi. Gø kïdhe be kwøb. Ni ka kwøb gen. En a kööbø jwøk ki nyanyalani, ama ba nyanyal thïn. Kinni yïn yï ko kööb kì yï ba nyanyal thïn. De gïjø men-a dwaddi ya yïí, ba kinni yï ókedh kun dwaddi yan. O yï kedh. O kì kunani yï ókööb ki kwøbb-a dwaddi yan, o ge kwøb yïn. Ka áköbbi jwøk kenø, kinni yï ódwaddi yan, o yï ókedh kun a ör yïn. O yï ókööb ki kwøb møg-a köbbi yïn. Jwøk gïjø men-a dwaddi yi nyanyalani, ba kinni, o rum nyanyalani ying tungi di en. O yïdhi gøn bëëde ba kyënë kì yïe. E lïnga keny-a dwaddi ör yi en yi jwøk. E lïnga keny-a dwaddi ör yi en yi jwøk. E lïnga kwøbb-a áköbbi yi jwøk kinni gø kïdhe be kwøb. Kwøb møgani, menani ba gïn-a ácöb. Ba ngø pwönywa yi møgani dicängtïn? Ba ngø a pwönywa yi møgani dicängtïn? Ba jammì ángeny a pwönywa yi jwøk. Gïj men-a ying mal gen, ba kinni jwøk Yëso Krïstø wë. Dwaddi kinni, o yï kööbø ki gøn. Dwaddi kinni, o yï bëëd áyïdhi ba kyen, áyï dwaddi lïng mø gøn. Cyäng me gïr, wun a mëëg. Keløg wiy nyigi ba gönyi ki wïn, ama wïn a kööb dicyängtïn. Pyëwí biny bëëd e medø. Thyew, keløg ógönyi ki wïn, ka ba kööbø ki yïn, pyëwí ba bëëd e medø. Keløg óma ki keny ma laaj, e ba gönyi ki wïn, wu pyëj en. O kööbø ki wun. O kööbø ki nywøl gøn. O kööbø ki yïn may, yïn a may gen. Pyëwí biny bëëd e medø. De jwøk kire, Yëso Krïstø wë, gïn-a kwøb en yïn a Bibiana. Yëso ca kwøbbi kinni, dwaddi oyïdhi bëëd ba kyen ki yïí. Dwaddi lïngø møg-a ying yïí. Yï dhanhø men-a lïng wööd men. Gïn-a kööbø yïn, ba kinni, Yëso Krïstø wë dwaddi yïn, o yï kööb ki gøn. Ni keny-a kwany wïn mi, ka yï göjji wat men-a bëëd gø tegø ki yïí. Ka mädh yïn, ka pyëj yïn. Jwøk kire Yëso Krïstø wë okööbø kinni ya, yï dwaddi kwøbbø ki gøn. Dwaddi lïngø yi yïí. Pädhi kinni oket, de da gïjø ma dwaddi en ki yïí. Ba kinni wiy pyëwí bëëde da okøn pyëw. Kì yij pyëwí, e yï dwaddi lïngø ki yïe. Ni mi ka nen wïnø yi cingi dicyängtïn. E ngan-a rømø yïn kinni ogöny, ogönyi ki wïn. Ka wu kööb ki gøn. Ka yï ólïng ki kwøbb-a kømmen. Yëso Krïstø wë. Gïn-a dwaddi ki yïí, ba kinni o yï bëëd e pyëwí okøn. E yï dwaddi lïng mø gøn. E yï dwaddi lïng kwøbb-a kømmen. Gïn-a ying pyëw gøn, a dwaddi kwøb. Wiy bëëde ba gïjø me lïngø, me ying yij pyëwí, e dwaddi lïng. Bene gïjø men-a dwaddi dicyängtïn. Kwøb møgani ge ca wa ki pwönyi thyew. Kwøb møgani ca wa ki pwönyi thyew kinni, da cigg me dwaddi okööm ge cäg. Yi dhanhø men-a ba nyi jwøk. Cigg møgani en a kømmen kinni ya, kinni keny ni keny-a ör yïn, keny ni keny-a ör yïn, yï kädh. Meni nyodhe kinni, yï dwaddi yïëy kinni jwøk nyi wöd. Yï ócuggi óni jwøk ki dhanhø, me köbbi yïn wööd me. Dhanhø menani, ka bëën en, ábï kì bang gïn-a álïng en. Ni nyi mye, møg-a ányi nywäg-a ki wa ki wön jwøk dicyängtïn. Ki yiedh møg-a nyi nywäg-a ki wa ábän. Menani, ba gïjø men-a áköbbi gen yi Jwøk kì yethi pëthi gen kinni wööd menani, nywag gen ki wa. Bene gïn-a áköbbi gen, ogwøg gen. De gïjø menani, gïn dwaddi ki beri gïjø menani, ba kinni, omøgani, ge lïngø wa. Ge dwaddi kinni, o ge lïngø wa. Jwøk kire, dwa kwøb ki yïn. Yëso Krïstø wë, møg-a ying pyëw gøn, ba de köbbi yïn. Bene gïjø men-a pwönyi wa yi kwøb møgani, kinni, yï dwaddi yan, o yï bëëd, e yï yïddi yan. Yï bëëd, e yï nenni yan. E yï yïddi yan ba kinni, o kenyani keny-a dwaddi yïn, o yï kädhi kunani. Yï dwaddi yan, o yï bëëd, e bong kwøb mø dwaddi yan, o ge kømmø yïn, da kwøb óköbbi yïn. O ge kïdhi be kwøb. Bene aköbbi yi Jwøk kinni, o yï kööb ki kwøb møgø ni møg-a óköbbi yïn. Ba nyal thinh. Ka áköbbi yi Jwøk kinni kwøb møgø ni møg-a óköbbi yïn, o ge dwaddi yan o ge kwøb yïn. Kipe kinni othinh. Ócuggi bëëd kinni da wär. Ócuggi bëëd kinni da wïl wïj. Dwaddi kööb kinni, yïn møg ni møg-a kwøb yan, kwøb gen. Menani ba cigg møg-a dwaddi ki beri dhanhø men-a yïëy. Dhanhø men-a yïëy. Ya dwa yï pyëj. Yïn a dhanhø men-a nud ki yan kì lany kenyani. Wun a ji møg-a nud ki yan kì lany keny. Yïn a dhanhø men-a lïng wööd men. Yëso Krïstø wë, cwaggi gøn nyi lïngi yïn? Á ngø aköbbi yïn yi mwøl mi dicyängtïn? Á ngø aköbbi yïn kì böö men-a wä? Á ngø köbbe yïn kì yij wär? Á ngø köbbe yïn anan? O kööbø ki yïn? Walà ba yï kedi a kööb, kipe kinni ka köbbe kinni kwäj dhanhø Jwøk mwøl ki böö. Kì kenyani, ba kinni dhanhø nyi kwøb møg-a ying pyëw gøn, a köbbe en Jwøk. De keløg yïn dicyängtïn yï ógöjja ki wiin, ka ya kööbø ki yïn. Ka ya kööbø ki yïn, ka ómïa ki kwøb, ka wiin meni cyëg yan. Ka dhung-a ákyel ka ya cing-a göjjø ki wiin. Ka ya kööb, ka ya kööb ka wiini cyëg yan, e møgi ni ólïng yan. Keløg yï dwaddi løg, ka møgi nyi cung yan, ka yod-a yan a kööb, yan a kööb ka møgi nyi cung ya kenyani, yï cung yan. Benani, wa ideology ba yïëy yï. Kinni ngan-a wääj wun anan. Yïj-a e kere ci wääj, en a ci wääj, en a ci kwøb, en a ci kwøb, en a ci kwøb. Beny-a muunyø ki yöö me lunyi en ki lïng. Á ngø nywøl yi benani kì yij bëëdø mi? Keløg dhanhø menani köbb-a nø ki yïn. Ka kääl møgani wï tung Jwøk. Yï bï yï Jwøk yi mwøl mi dicyäng. Ka yï kwäj, ka yï kööb, ka yï kööb, ka kwäj cyëg yïn kì amin. Ka yï cingi bënn yï Jwøk yi böö. Ka yï kwäj, ka yï kwäj, ka yï kwäj, ka kwäj meni cyëg yïn kì amin. O yethi cyäng mø, yethi cyäng bënn, ba kinø. O en thyew, o lunyi kwøbb-a wen? O nëngi ki yöö wen ngø, o lunyi kwøb? Kipe kinni, gïn-a áköbbi nyanyalani, ba kinni, yï óköbbi yan, ya ókööb. Da kwøb møg-a köbbi yïn. Jwøk dwaddi nëngø yïn ki yöö, Yëso Krïstø wë, gïn dwaddi yï, ba kinni, nëng ki yöö o lunyi kwøb. Møg-a pyëw gø lunyi kwøb yïn. Ma møg-a pyëw yi kwøb yïn, keløg møg-a pyëw yi ba jamm-a dhal yïn a pegi. Ama köög kinni bï wiya wu tyëng tyed jamm-a pegi. Keløg møgani a kwøb yïn, ma ba møøgi, ge ómi kwøbbø yï. Keløg gïn-a rämø kì dëli. Keløg gïn-a cöb yïn. Keløg gïn-a jäd yïn. Møgani, møg-a ba møøgi, a ómi yïn ki köbb en. De thyew, ka ómgø møøgi ki lïng. Gïn-a ying pyëw gøn, ba kinni o yï lunyi ki kut. O yï lunyi ki kut. O yï lunyi ki lïng kì yie. Yï lunyi ki kut. O yï lunyi ki lïng. Ma ábëëd ceg lïng ka kööb yïn. O keny-a áköbbi yïn en gïn-a nyi kwøbbi en ki beri gøn. Ba kinni i kwøbbø kømmi yïn kang-a ábëëg en ókwøbbi yïn, i gï ngäny en. Keløg yïn yï kööb ka Jwøk. Me ngäny kwøb møg-a dwaddi kømmi. Kang-a ábëëg en óköbbi yïn kwøbbi ni gø ngäny en. O en, o köög kinni, yan ya dwaddi lunyi kwøb yïn. Ya dwaddi kinni yï lunyi lïng. Ya dwaddi kinni yï lïng. Yï lïng. Da møøg mø kuj yïn. Keløg yï kedhi yi jwäny mi Maak 13, cägi ki rang kwan men-a ba 1, kwan møg-a nyinge thønh 1. Gïti 13 wïdá 4. Ci ka yod kinni, Yëso keny-a ánëngi ki yöö yi wäd bäng, kinni okööb møg-a pyëw gø gø kwøb en. Ca yodi kinni me ngeny ma bëëde kuj-a yi wäd bäng ákwøb en, kì bøl keny-a ánëngi ki yöö kinni olunyi kwøb. Wäd bäng ákööb kinni, ba lidh keng men. Keng men ba lidh, yïn a yøl Yëso, ba lidh keng men ni ki yöö men ogeri yi en. Menani, ba gen a kööb, Yëso oköbbi gen, ken lidh keng men, ki yöö ogeri ki kidi ogeri yi en. Á ngø a lunyi kwøb Yëso kì kenyani? Á ngø a lunyi kwøb? Á ca köbbi kinni men-a keng men-a nenni wun en. Ya ca wu köbbi da gïï piny mø kuj wun. Da gïn-a kuj wun keng men-a ngäny yan. De ba kinni, da cyäng men obï, men ocöge, e bong kïddi mø wiy kömi kïddi meg, e ba dhur piny. Keng menani, ba men odhur piny. Møgani, kwøb møgani, ákänni ki rum kì pëthi wäd bäng. Ka keny-a kadh Yëso wäy gøn, ka Yëso pëjji gen kinni kwøb møgani ge ócubø wen. Óngïj óbëëd ba ngø? Keny-a ánëngi gen Yëso Krïstø ki yöö, o møg-a pyëw gøn gø kwøb en. En a di møg-a ba, a møg-a yudi kì yij wäny men-a bënn a kømmi bënn, ba ka ánëngi ki yöö okööb. Ya dwa yï kööb kì bøli kenyani, ba kinni Yëso Krïstø wë dwaddi yïn, o yï lunyi lïngi kì yee. Nyi nëngi ki yöö me lïngi yïn kì ji møg-a nyi kwäj, kì ji mø jammì, ji møg-a nyi rëb. Ba gïj me bëëd gø teg kinni ka rëbbi wun, ka rummi jammì wun ki kømmi bënn, ka rummi wun ki kwäj, ka rummi wun kwøb, men-a mø ngan-a kwøbben, mø ngan-a kwøbben, mø ngan-a kwøbben. Gïjø men-a kyeel a dwaddi en kinni nyi gwøggi wun. Nyi nëngi wen ki yöö. Yï ngan-a mïdh barnamij, nëngi Jwøk ki yöö, keløg da gïj me dwaddi kwøb, ama møg-a kømmi wun, ge ómëë ki lïng. Nëngi Jwøk ki yöö. Ócuggi bëëd kinni da gïj me ómëë ki kwøb a wä kì yij nïn. Ócuggi bëëd e da gïj me dwaddi kwøb anan. Ócuggi bëëd e da gïj me kwøb en átin kì pyëw dhanhø meg. Kì bøl kenyani, gïj menani ceg-a kääl-a mal. Ya dwa yï kööb kinni Jwøk Yëso Krïstø wë, Yëso Krïstø wë, Yëso Krïstø wë dwaddi kwøbbi ki yïn. Kì yij run men. Kì yij run men. Yëso Krïstø wë dwaddi kwøbbi ki yïn. Kì ómëë kwøb ki yïn. Kwøbb-a kømmi kì wur men. Ge ólïng, ge ógöög kì bëëd mi. Dwaddi wøør. Jwøk wøør wa, ka lïng wa møg-a ying yee. Jwøk kire, dwaddi wøør. Yöö, kele yëëdh møg-a wøøri, ba yöö men-a lïng kwøb gø yïn. Nëngi Jwøk ki yöö okööb. Kööbø kinni ya dwa lïng møg-a ying pyëwí. Møg-a ying pyëwí, a dwaddi kööb yan, yïn a Yëso Krïstø wë, ama yï kööb kinni dyëg møgí, cwaggí nyi lïng gen. Ya dwa lïng cwaggí. Ama yï kööb kinni cwøl yïn, o wø kööbø yïn ki jammì mø kuj wøn. Wuö, ya dwa kinni o ya kööb yïn. Nyi kwäj kinøw, nyi kwäj kinøw kinni yï kööbø Jwøk. Kipe kinni, menani, bene cigg, møg-a muuj en. Keløg kedhi yij wäny mi Mak men-a kømmi ya tin. Kwan møg-a nyingi da dar 13. Kwan møg-a nyingi thønh 11. Yëso okööbø kì kenyani, kinni, e kööbø wäd bäng, kinni keløg wu mäg, ki bera. Keløg wu käl, ka wu kïdhi kej gøny, ki bera, gïn-a köbbi wun, ba kinni wu ko rum ki kinni wu köbbi adi. Á ngø kømmi wun, wu löggi adi ngø, wu köbbi adi, á kwøb ngø kwøbbi yï wun. De gi, ki yi bøli kenyani, yi wu nëng ki kwøb mø kømmi wun. Wu nëng ki kwøb mø kømmi wun. Wu nëng ki kwøb mø kømmi wun kì bøli kenyani. Yi kwøb møgani, keny-a ólungu gen kì bøli kenyani, yi kwøbbu gen. Kì kenyani, Jwøk ákööb ka wäd bäng mø gøn, kinni en óbëëd e nud ki gen, o kwøb møgani kööb ka wa di cängtïn. Ba kinni, yï dwaddi lïng cwaggi Jwøk. Cwaggi Yëso Krïstø wë dwarø lïngø yi kì yij pyëwí ka kööb en. Keløg ji okööb. Keløg ji okööb. Kwøbb-a kømmi gen. Kwajji. Köbbi kinni. Ya löggi adi kì møg. Møg-a löggi adi. Wiy, kwøb møg, mey meg ma bëëd e ca nen ki video mi jal-a äkäl jwøk kì wun-a pödh, a yøl bäng mi jwøk nyel cwøl-a T B Joshua. Käng-a bëëd e jalani nuti thøø ki cäng ádäg. Käng-a bëëd e jalani nuti thøø ki cäng ádäg. Da mey meg me nying gø cwøl-a Suzan. Ba kinni a bëëd e ca nen ki pwönyi mi jalani, jalani ca pwöny. E ca nen ki pwöny, e nen en kì yij win me, ni ka nen wööd men-a, ka nen gïj men-a, wööd men-a nywag-a ki yïn en. E ngan ni ca nen ki wööd. Ba kinni, da gïj ma kääl yi jwøk yi nying gøn. Jalani a kääl yi nying gøn, e cwag gøn. Rem ca bëën mal cwag gøn. O ngani nene jalani, nene win. O meg-a a kääl bøl gøn. O jalani nene kì men-a nene path men-a nge win. Jalani a kääl e cwag gøn, da rem me thur mal cwag gøn. Kì bang, ka óme ki nen, ba kinni, rum gøn a pyër. A rum kinni men ba ngø, a nen yan, ci ba rum-a. A köbb-a dhanhø ákyel. Kì bang cäng ádäg, a lïnge ki wööd, kinni jalani a gøggi ma källi jwøk. Menani ba gïj ákyel, kì kelli jammì møg-a köbb-a jwøk kì yij wäny, kinni, da jammì møg-a nyødh en. Jwøk ba jwøk me nyudh ki jammì møg-a kedhi be cwöb. O kwøb møgani, gø dwaddi en ki beri. Jwøk Yëso Krïstø wë, dwaddi yïn nyudh. Dwaddi yïn nyudh. A köbbi en, wäddi bäng kinni wun, kì yij cädhi mi wun, wu ko rum ki ber møg-a okwøbbi wun. Lïng wun møg-a okwøbbi wun kì yethi pëthi wun. Møg-a okwøbbi wun kì bøl kenyani, kinni kwøbbu gen, keny-a olïngu gen, kwøbbu gen. Kwøbbu gen. Wa mimma utitum fi tilka saa, fa bi zalika takallamu. Kwøbbu mëggun kì bøl kenyani. Kwøbbani kwøbbu gen. A cwag ádï? A cwag ádï? A nyi lïng yïn? A nyi lïng yïn? Yï nyi lïng ki cwag, ka cwag møgani nyi kyër yïn. Kinni ócuggi bëëd kì meni ba rumi. Ócuggi bëëd kì meni ba näg. Óngø ba jwøk en a kööbø ki yïn. Jwøk dwa kwøbø ki yïn. Ya dwa yï kööb. Kinni gïjø menani ying pyëw gøn. Dwaddi kinni, o yï bëëd e pyëwi ying a tungi dyin. E yïdhi ying a tungi dyin. Dwaddi kinni, o yïdhi kyëni yïn. O yï lïng møg gøn. O yï lïng møg kääl yïe. Kipe ka, a pa ngø cøn a köbbi yïn ki møg bënn? A pa ngø a köbba ki yïn kì yij kwøbbi lïng cwaggi jwøk? A pa ngø a köbbi yïn kì yij kwøbbi lïng cwaggi Yëso Krïstø wë, yïëdi mi? Kipe kinni ya, käng-a bëëd yï nuti bëën kömi läb keny. Käng-a bëëd yï nuti bëën kömi läb kenyani. Ba kinni, e jammì møg-a kïdhi be gwøøg. Jammì møg-a kïdhi be gwøøg. E jammì møgani ki ba pyël. Ge bënn. Jammì møg-a kïdhi be gwøøg, ge ba pyël. Käng-a bëëd, pathi käng-a bëëd nuti bëën kömi läb kedø yø. De i käng-a bëëd e kömi piny men ki mal men nuti gwøøg. I da jammì mø pyël ki beri. Kinni o jammì møgani gø gwøg a yïn. Kì bang menani, a kääl tegø pere kinni, o yï lïng kì yïe, o yï nyudh en ki jammì gø dwaddi en, o ge gwøg yïn. Jwøk kire, keløg-a yï kedhi jaldwøng men-a cwøl-a Abram. Keny-a áköbbi yi jwøk kinni ya, käl wädi. Ka wädi menani ngäl yan kì wïj kïdi men-a oköbbi yïn. Ka rang kwøb møgani kì yi wäny mi cägg. Kwan møg-a nyingi dadar, 22, kwan møg-a nyingi thanhø, 2. Ka köbbi jwøk kinni käl wädi. Ka kì kun käl kïdi, ka wädhi kunani. Ka wädi menani ngäl yan kunani kì wïj kïdi men-a oköbbi yïn. Ka köbbi yi Yëso Krïstø wë kinni kì wïj kïdi men-a oköbbi yïn. Menani ba yöö men-a ákööb Abraham yi Yëso Krïstø wë, ba kinni en ko göögø ki cwag gøn. Ánëng ki yöö okööbe gøn. Jalni ka wädhi kunani, kun-a ákööbe ki kedh. A wädhi, ka wädhi kunani, kïddi a bëgg-a ngeny. Kì kenyani, ma kenyani ba kej-a kïddi. Kïddi ngeny-a kì kenyani. Kì bøli kenyani, ba bøli keny-a ákööb en kinni wuö, Yëso Krïstø wë, yan en, ya wänhi keny-a kømmi yïn. O bøla en, da kïddi me ngeny. O yïn a ákööb kinni, ya ónyudh yïn ki wïj kït men-a dwaddi yïn. Wïj kït men-a dwaddi yïn. Kït menani gøn en. Kì bøli kenyani, ni bøli keny-a nyudhi. Yëso Krïstö wë, ki kït menani. Gïj menani, ágwøg en o pa ngø? Ágwøg en o pa ngø? Ágwøg en o ka pa kinni, dwaddi yïn pwönyi dicyäng. Kinni, da yöö ma ágwøg en. Ádwaddi kinni, o en yïddi yöö me pyëj yi yïn. Yïddi yöö me pyëj yi yïn. Menani, ba pwönyi ki beri. Jamm-a yïge twöj ge yï yïn. Ki yöö átwöj ge yï gen. Ya dwaddi yï kööb kinni, jammì møg-a yïge twöj ge bënn. Ba yöö kì kelli yïëdh men-a dwaddi Jwøk kinni, o pyëj yïn. Ama Yëso Krïstö wë, gïn-a ákwøb en, ba kinni cwøl yan, kì yij orang mi. Cwøl yan, kì yij orang mi. O kì kenyani, ya óbï ka yï yiel yan. Ómi yï yiel ka ya lej yïn. Kì kenyani, orang men-a rang yïn en, ba ákyel kì kelli jammì møg-a ádwaddi. Yëso Krïstö wë, kinni o yï bï yï gøn o pyëj yïn. Ma en a ácwäj yïn. Keløg a ji agöggi jammì árøji, en a ácwäj ji møgani. Keløg a wëy aloj agöggi yïn, agöggi ki jammì møgani thyew, wëy loj en a ácwäj ji wëyni. Ba en a ácwäj jammì nen ki møg-a ba nen. Keløg a da gïn dhal yïn, meni ba yöö men-a dwaddi en, o yï bï o pyëj yïn. O yï bï o pyëj yïn, men ba gïj ákyel kì kelli jammì møg-a ber gø tegø. Kì bëëd mi. Cyäng me gïr, nyi muujø ki yöö kinni o pyëj wa. Áwen ngø, a pyëj yi yïn? O pyëj ka ber ngø? A pyëj ka ber ngø? Yëso. A pyëj ka wen? O pyëj ka ber ngø? O keløg ni o pyëj yïn, yï orum. Kinni o pyëj yi wen. Kipe kinni jal a yøl Abraham keny-a áwädh en kelli kïddi møgani. Kïddi áyud en keny-a áköbbi kinni kedh gø kunani. Keny-a muuj-a nya wääd gøn. Kïddi áyud ge ngeny. Paanani ba kïddi áyängïj gøn, kïddi ángeny kenyani. Keny-a áwädhe kunani. Gïn-a áköbbi yi Jwøk, Yëso Krïstö wë. Yëso, gïn-a áköbbi Abraham yi Yëso, ba kinni nya wääd menani, o dwaddi yan, o ngalø yïn, kì wïj kït men-a dwaddi yan. Men-a oköbbi yïn. Wa ala ahad al-jibal alladhi aqulu laka. Kì wïj kït men-a dwaddi yan. Ka wädhi jalni køjni. Gïn-a áköbbi en. Ba kinni wuö ya wänhi. Kïddi a bøli en. Meg bär, meg cyëg, meg bädi, kïddi ge ngeny. Kïddi gen, kïddi kel, kïddi gen ngeny. De, a kïnni ngø, kì kelli kïddi møgani? A kïnni ngø, kì kelli kïddi møgani? A dwaddi na ma yï kööb kinni da kïddi me nud. Me ba yienyi yï kì kelli kïddi ni. Kïddi menani, en a bur gø di yath, en a bur gø di yath. Kïddi menani, kïddi men-a kømmi Jwøk en. Bene kïddi menani, en a bur gø di yath men-a di onywøg men-a yud ying kelli yath. Ya dwaddi yï kööb kinni, ka yïddi ki yöö me pyëj Jwøk. Jwøk ka nengo yïn ki yöö kinni o pyëj yïn. Ka wïj gø yïn ki yöö kinni o pyëj yïn. Jwøk dwa gwøg ki jammì me ngenyø ki bëëd mi. Pyëj yan. Gïn-a nyi köbbi Jwøk. Gïn-a nyi köbbi Jwøk. Pyëj yan. Pyëj yan. Pyëj yan. Yï köbbi yan. Yï köbbi yan ki mø køjjø yïn. Cäng ákyel, Yëso ge wömø ki jal dwøng mi buri Jwøk. Ka gïn-a áköbbi jal dwøng menani, gø köbbi kinni me ngeny. Me ngeny nun men, me ngeny yan ki beri. De ge ba kømmi-a bënn. Bënn gïn-a áköbbi jal ni Yëso Krïstö wë. Me ngeny nun me ngeny Yëso ki beri. Me ngeny nun me ngeny Yëso Krïstö wë ki beri. De gïn dwaddi yï ba ákyel yøw, ba kinni bï yïëy ka pyëj yïn. Wuö yï kööb kinni dyëgi cwaggi nyi lïngi gen. Yi dwa lïng cwaggi. Yï kööb wuö kinni jammì ying pyëwí. Jammì ba kaanø ki beri ji. Jammì møgani gø nyudhi wøn, wø ji møg-a yïëy yïn. Ya dwaddi lïng. Jammì møg-a ba kaan ki beri ji møg-a kyeel. Nyudh ge yan. Ángø dwaddi yïn ogwøg yan kì bøl keny? Ya wänhi kenyani. Cäng meg kì Khartoum, kì keng Jwøk. Dha dan dwøng megø, ma kööbø kinni men-a yan. Ya keda yan a ba wïy, yan a ba mey. Ya keda yan a ba wïy, yan a ba mey. Gïn-a áköbbi ya Jwøk kinni kööb ngani kinni cingi møgani ge ba bøjø yï gøn kì kömi cing gøn. Gïn-a áköbbi ya Jwøk kì bøl kenyani. Ba kinni köbbi ngani, kinni cingi møgani. Jwøk okööb kinni ge ba gø bwøjø kömi cing gøn. Keny-a álïng møgani yi ngani, ka kì bøl kenyani, ka jwøk døg-a pwøj. Keløg-a kwøb møgani be lïng yan. Ngani ni be yiel møgani. Ya dwaddi yï köbbi kinni kwøb me köbbi yïn yi jwøk kì bøl kenyani. Mene kwøb møg-a dwaddi kì bøl kenyani, o ge kwøb. Kwøb møg-a dwaddi kì bøl kenyani, o ge kwøb. Da wen, obëëd yïn ki bënani. Á wen ngø, obëëd yïn ki bëëdø menani. Ba wiy wa lïngwa ki wör megø kì keny. Diu ben wu ceg a cwøl yi yien. Wu tyëng a tyëri ki ki a pek. Diu nø yi Yëso. Wu yeg en piny. Wu köög en nø ki nen. Nen nø ki da thee. Kwaj ba wiy en yi Yëso. En ngan a cwäj man piny nyo. Wu tyëng a tyëri ki ki a pek. Diu nø yi Yëso. Wu yeg en piny. Wu köög en nø ki nen. Nen nø ki da thee. Kì kenyani, kì yij wör, ba kinni, møg-a ákwøbb jwøk ba kinni, bï wu bënn, wu tyëng-a tyëdi jamm-a pegi, o gø yïëje piny. Menani, ba cwag jwøk. En a cwöd. E cwøl-a møg-a, cwøl-a dhanhø, nuti töng ki nyingi gøn. De cwøl-a ji møg-a da jammì, møg-a tyëdi gen a pegi. Bene ji møgani, gen a cwøl. Bï wu bënn, wu bënn, bong dhanhø ákyel ma geny en. De ba kinni, gïn-a rebbi ji møg-a cwøl bënn. Ba kinni, ji møgani, da jammì me tïng gen, da jammì me tyëdi gen, o jammì møgani, ge ceg orang yi jammì møgani. De, gïn-a dwaddi jwøk, cwaggi jwøk kì kenyani, ka ba kinni, bï wu bënn, jammì møgani ge óyiej piny. Path jammi ni keti ge yiej piny. De ba kinni wu nëngi yan ki nënn me nying gøn cwøl-a nënn-a thee. Menani ba ákyel kì kelli yiëth møg-a ágöög-a jwøk a cedden ki ji. Cwag gøn, cwøl-a yïn, cwøl-a yïn, cwøl-a yïn, ki gïn men-a pe gø yi yï anan. Di cwag gøn ólïngi. Cyäng ákyel, wör me nyanyal thith men. Wör menani, mëë kì møøg, ge yïëg kì bøli jwøk ki wör menani. Wör menani ákïdhi yi musajjal ka wör menani owör. Ka ge ómadø kì bøli jwøk ki wör menani. Ka ge óyiëg kì bøli jwøk ki wör menani. Ka wör menani kì keny-a kì paj me áked. Ka wör menani cäng-a kïdh. Ka ji ódøg madø kì bøli jwøk ki wör menani. Á ngø gø? Ba kinni, ji ni møg-a ámadø kì bøli jwøk ki wör menani ka ómwäg ki mad. Ge pëgg piny, ge kööbø kì yij rum gen. Kinni ya gøl, nyanyal-a cag wör men, dwaddi wa køny. Nyanyal-a ni, dwaddi wa køny. Menani, ba rum ma bï mal, kì bang keny-a áum wörø ki lïngø. Kì bang ka áum ki madø kì bøli jwøk. Ge köög kinni kwøb ni dwäjji. Gïjø menani ceg-a gwøg wa. Ceg-a gwøg wa. Áum nø. Yiëth møg-a nyi göög-a jwøk. Kì yij møgani, ya dwaddi nyudh ki kwøb, ya kööb-a yi ngø, yi kwøb kinni, yï dwaddi lïng cwag jwøk. Yï dwaddi lïng cwag jwøk. Nyanyal-a ni, ngänyan. Nying gø cwøl-a Eliya. Ba dhanhø ba cwøl-a jwøk. Ca ngej yïn kì yij wör møg-a wör en kinni dhanhø menani path dhanhø yøw. Ba dhanhø ba cwøl-a jwøk. Nyanyal-a ni, ágöjji yan ki wïn. E ca yeg pyëj, kinni ba ngø cøn a ci gwøg? A cögø, bong yï ba nen. Gïj men-a ábëëd a gwøgø yï, gïj men-a wädhi cung, ba ngø? Nyanyal-a ni, gïn-a áköbbi gø yan, ba kinni, ya áum nëngi jwøk ki wör 10. Ya áum nëngi jwøk ki wör 10. De wör møgani gïdø anan. Ge dwaddi ngïëny me gwøg gen. O ge wänhø gen. O ge lïngi ji. Ni keny-a álïngi wör menani. Wör men. Nyanyal ni köbbi adi. Ya yïn gïn me nudd ba kinni wa ca kwäj ki jwøk kyel. Yïëy mi ki yïëy mi ya, o ge reb wa, wa kwäj wa ki jwøk. Kiberi, kinni ngïëny men-a dwaddi. Kiberi wör møgani, o muuj yi jwøk. Jwøk men-a kïdhi be lej ki wör møgani. Kì mwøl. Wø köbb-a wär. Kì mwøl. Wïn en a tug yan. Dhanhø me ba dhanhø me yïëy ki Yëso Krïstø wë. Nying gø cwøl-a Teresa. Gïn men-a áköbbi en ba kinni, da cwag me lïngi en ki pyëw gøn. Kinni, e wël jwøk men-a ying yie. E ör gø en yan. Aköbbi en kindøøj. Ma ba en, aköbbi en a lïng cwag jwøk. O gïj menani en a kïdhi be gwøg. Á ngø gwøg yan, yi mwøl menani. Ya kedh, ngïny menani ákwany yan, áöri nyanyalani kì bøli kenyani. Kipe kinni, menani, áyod yan, e ba gïjø men-a ákwäj wø ki nyanyalani wa. Ngïny menani wädhi nyanyalani. Apïj en, ya bëëd adi, kinni da ngïeny megø ma dwadd. Aköbbi en, ya yïn, wa ca pödh bøle ki kwäj ki jwøk. Cingi jwøk onyudh en. Keny-a aköbbi kinøw, aköbbi nyanyel ni kinøw, kinni da ngïeny ma döng cen. Ya kwäjji jwøk kinni jwøk gïn gïn ócïb yi cinga kì yij cyäng møg. Møg-a bøle en. Gïjø menani ceg-a kääl kipe kinni owör møg-a döng cen ge gwøg ki gøn. Menani ba gïn-a köbbi jwøk. Kì bang cyäng, e yøng kwäj menani ba ngø a cub. Ba kinni ya cwøl e yi group meg. Me ba group me meg me nyi kwäj. Ba kinni nywäg-a gen ki wöd. Ya yiey, ya kedhi ya nywäg gen. Telefon mi ya agöggi ma cyëg, rasid ne ying telefon ni athum. Ka cingi ya kïdhi kede, ka ya cinga göj, ka cinga thum. Ya leng wäg e winini. E kwøb-a rasid. Ka áumi ji møgani, ka yud ge yan kinni ya tøg kì lany. Kì cyängani ge lunyi rum. Kinni nya nyathïn menani kwøb-a rasid yï gøn. Yeg ócuggi bëëd kinni en. Abëëde, abëëne wäg. Acögge tø, ibed tø, abëëne wäg kadh anan. De, ya gøl, wë cere bwa. O yïde nya gïj me órwa en, me nyi kïdhi gø yi win mi gø ba rasid. Menani ba gïn-a gööge kuj anan. Keny-a gïn-a gööge yï gen. Ka lwøg gøn cyäng ákyel. Cingi gen árab gen. Ka ge ödø ki ngïny. Ngïny møgani, $270. Kì kenyani, yöö men-a ör ngïeny menani ba kinni ge køny-a yan. Kipe kinni, o ya yïda ki yöö me nyi kïdhi yij win mi ya ki rasid. O gïjø men-a bëëd nudd, a ba nywag kì ka møn ki jwøk kinni, gïn gïn ócïb yi cinga. Ba kwøbbi wör møg. Gen oyïel yan ki gïjø menani. Á ngø gwøg yan kì bøl kenyani. Ya kedh, gïjø menani ákwany yan ka ör nyanyelani. Ka nyel pyëj yan kinni da gïjø megø ma døng. Ákyëd kinni bøgøn. Wör møgani ge ca bëën wäg ge ba 10. Menani ba gïn-a köbbi nyanyelani. Tyëngani ge öd yan ki cwag ka ge köbbi yan kinni ya, bene yöö agöög a jwøk gen. Adi me waaj gen møgani. Adi me waaj gen møg-a kunge ki wø batini. Ba kinni cyäng ákyel. Tyëngni, dhanhø ákyel kì tyëngni köbbi nø. Ba kinni cyäng ákyel. Wø bëëd wø lung, wø lïng ki wör men. Wu ben wu ceg-a cwøl yi en. Wu ceg-a tyëri ki gï-a pëth, bï wu nø yi Yëso, wu yiëy en piny. Wu dhodhi en nø gï nenø, nenø gï da thee. Møn-a wiye en Yëso, en ngan-a cwäj man ki piny-a. Wu ceg-a tyëri ki gï-a pëth, bï wu nø yi Yëso, wu yiëy en piny. Wu dhodhi en nø gï nen, nenø gï da thee. Møn-a wiye Yëso, en ngan-a cwäj man ki piny-a. Aköbbi gen. Gïj men-a luny ge ki kwøb. Ba kinni, wøn ki ri wøn. Cyäng-a álïngø wör mi nyanyalani, wø yie kì nyanyalani køny wøn. De wø be rwöj-a rum kinni, gïjø meni ba men-a kïdhi wø gwøg. De ba kinni, di cyäng tin jwøk ba pwøj. Kipe kinni, yiedhi møg-a nyi göggi jwøk, tyel-a køör møg-a jwøk kuc. Ge rum, kì ge køny-a yan. De gen ying pyëw jwøk, ba kinni. Kwøbb-a kømmi en, cyäng-a átugø omegani. En a kwøbbi gøn, jwøk en nyi løggi bang kwøbbi gøn. Ya ca yï köbbi kinni, jwøk, Yëso Krïstø wë, en ki re a nyi løggi bang møg gøn. Kipe kinni en a kööbø kinni en møg-a kääl lebø gøn, ge benyi pädhi piny. Jwøk áløggi bang møgani. Tyëng-a kømmi kwøb møgani. Jwøk ábï ki yöö meg. Ge bï kinni ge dwaddi køny-a yan. O jwøk kenyi nin. Dwaddi kinni. O møg-a kwøbbi en áwang. Kì leb dhanhø ákyel-a kyel tyëngani. O møgani pädhi käjji gen. O wör møgani, ge ba men-a óbï wø kì yij cyäng møg-a bøli en. Wu mäddi kì bøli jwøk kì yij wör møgani. Kwøb møgani ge kääl yan ka pa kinni ya, lïngi cwaggi jwøk. Yï ógöög ki gïï piny me lejji nyingi jwøk. Lïngi cwaggi jwøk. Yï ógöög ki gïï piny me lejji nyingi jwøk. Ka nyingi jwøk ólej. Køny wun nyal thith menani. Kipe kinni wör ka wör gen. Ba kinni rum bënn gen ca cung. Ka rum, ka ji kedhi kundi. Ji ceg-a kääl jwøk. Ji kedhi kundi en kì yij wör. Kipe kinni yij läggi jwøk, gïjø men-a ágöög kì yij läggi menani, ba lej jwøk. Keløg jwøk ócag yïn ki lej kì kömi piny kenyani. Keny-a wäthi malani thith, óyud yïn. Kinni bene jwøng-a lej yïn óthyëni en en. Dïdø ki lej jwøk. Nyan thinh meg. Nying gø cwøl-a Mary Batul. Áwörø ki wör. Wör menani, kì kelli wör møgani da wör mø kööb kinni, gwøg gø kì kömi piny keny. Gwøg gø kömi piny keny, gwøg gø ba gwøg wör. Shukul bitayi fi dunya, ana baguna. Bene gïn-a ákwøb en kì yij wör menani. Bene gïn-a nyudhi yi jwøk, akïdhi en be gwøg. Ba kinni, gwøg men-a ámëggi yi jwøk. Ba gwøg wör. Gwøng-a ámëggi yi jwøk, en a kømmi kinni gwøg-a kì kömi läb kenyani, ba gwøg wör. Nyan thinh menani, ya kedhi yie, ka köbbi en kinni yïn, gïjø men-a kïdhi be gwøg, áömi nyudhi yïn yi jwøk. Áömi nyudhi yi jwøk, yï ókee kun me keth. Ákedh áyäb, ákedh cam dwaddi rang, ki jamm-a nyi pör ki thöm, ákedh dwaddi pwönyi ki wun, dwaddi pwönyi ki wöd, ka gøj yan ki wïn ka köbbi yan. Ya yïn nyiim ya. Gïjø men-a nyudhi yi jwøk ba gïï piny ma dwaddi, yï dwaddi lug kì bang gøn. Yïn ódi cwøl-a jwøk, kipe kinni óyï pwöny. Yïn ódi cwøl-a jwøk kipe kinni óyï pwöny ji ki jammì nyi pör ki thöm. Yï cwøl-a jwøk kipe kinni óyï wör. Ówör ówëggi yïn, ólwönyi kän ki ji, møg-a thöm thöm. De yïn, ba kinni óyï wör, óyï mïdh may kì cingi. Áyï lejji jwøk ki wör, óji källi yïn kì wör. Ya wör møgani gwøgni keny-a gwøg yïn. Wör møgani. Ge ówör kì yethi keng jwøk møg-a bøn bënn. Meni ba cïj men-a mëggi en. Ya dwa yï köbbi kì yij cïj men. Gwøg men-a mëggi yïn, keløg yï ómëggi ówör. Gwøngani, ko bwøn yïn. Ko bwøn yïn. Ba gwøg ma mëggi yïn. Ámuuj ka nyingi. Ámuuj ka nyingi. Yï cwøl ka nyingi, oda gwøg ma mëggi yïn, ma cïbø ki nyingi, en gwøngani, bene en a gwøngani ogwøg yïn. Keløg yïn, yï cwøl ka nyingi, oda gwøg, mø dwaddi kinni gwøg yïn. Gwøng gwøg yïn an, gwøg yïn kì yï med pyëw. Gwøng gwøg yïn an. Yï gögga yï med pyëw. Gwøngani gwøg yïn ka pyëw bënn. Ya dwa yï köbbi kinni gwøg men-a mëggi yïn. Da tegø. Ma muuj ki beri kinni gwøngani lwøngi yïn ki gwøg. Tengani, en a göggi yij møg-a köbbi yï tin. Tengani, en a göggi yij møg-a köbbi yï tin. Ka gïjø menani ópädh. Tengani, en a göggi kì ya. Ka ya, rebø jwøk, o ya köbba ki nyathïn menani. Menani, ya dwa yï köbbi kinni, gwøng-a ácøl yïn yi Yëso Krïstø wë. Ácøl yïn, o ba yïn ogwøggi. Ogwøg menani, ko mëggi ngan mëgg. De, gïjø men-a nyudh yïn yi jwøk. Ba kinni, yï omel. Omel, keløg óreny. Á ngø be døj ki bero kedi? Yï omel menani, ba men ówed. Keny ówedi, yï ceg-a nyøni ki tyel. Gwøggi, gwøng-a áwëggi yïn, gwøngani ko wïyi yïn. Kipe kinni bene cwöd, men-a be gø cwøl yïn. Lïngi cwaggi jwøk. Keny-a köbbi ya en. Keny-a köbbi ya en. Kenyani, lëëdh. O wun jwøk nywag-a yïn. O keny-a di yïn anan. Gïjø men-a mëggi yïn. O gwøg yïn. Acede, acede, acede kwäg men. Ba gïn-a mëggi yan, ya ba rum-a yi kwøbbi lëëdh gøn. Ya rum-a yi kwøbbi kinni, gïn-a mëggi yan, ónywag ya di, ki dhanhø men dwaddi jwøk. A per gø mëggi yan yi jwøk. Ówädhi yïdh-a menani di. Ya ógöög á ngø gwøg yan kipe kinni ówöd menani, wädhi yïëy. Kì bang menani, pyëw ba lïng, kì kwøbbi kinni, kenyani lëëdh. Kipe kinni, da dhanhø, me ber gø tegø kì yij jwøk. Me ber gø tegø kì Yëso Krïstø wë. Dhanhø, ma ber gøn áwïy lägø me. Yëso lägø me, áwïy en ka bï yi kömi piny kenyani. Dhanhø menani, ber gø tegø kì yïëy. En a gø kømmi en kinni, ya da dyëg gïn anan gïn di wänhij bag. De ya dwa kinni dyëgani ge kääl yan. Kì wööd menani. Gïjø men-a gwøg en. Ba kinni dhanhø menani. Ceg-a kääl en kun di en. Ya dwa yï köbbi kinni ányööd. Ányööd. Áyïëd a cyäng ádäg yi ød. Ka mäggi yi ka wïj, ka mäggi yi räm dël. Meth men-a thïn yi kögg gøn. O thïn men-a thïn men-a ying käwän. Áyïëd yi cyäng ádäg en. Ba lïng kinni mey gøn da gïj me räm re. Kì da gïj me räm wïj gøn. Gïj men-a ngänyi en ba kinni dwadh dhøødh. Nganani, ko kööb kinni, dël-a ca räm, wïj-a ca räm, da gïj men räm mø ria. Yï ko dhøødh cyäng tin. Ceg-a kïdhi thun, ceg-a maag en. Ka thun gø kääl wäg ka gø kïdhi dhøgøn. Ongo, dël gø räm. Gïni gwøg en o ka pa ngø, kipe kinni ngänyi wøw. Kì men ba gïn-a cïb yi jwøk ki bër gøn. E othïn meni ca dhøødh. E ca dhøødh odël menani. Oräm. Jwøk kire. Liny, liny, liny anyod meni ceg-a nyag en. Ka gïjø men-a räm yi dël anyod menani. Gïj meni ceg-a cyëddi wäg. Onyag gïn thith menani. Dhøødh. Ya dwa yï köbb. Yïn dhanhø men lïng wööd men. Jamm-a räm yi dël yi en. Jamm-a räm yi dël yi en. Keløg ge dwaddi kinni owun jwøk men-a mëggi yïn. Ko nywag yïn. Ya ca yï köbb kinni jammì møgani ba gen-a kedh. Kì ri nying Yëso Krïstø wë. Ya köbbi wun kinni bong gïjø me lwøng-a wun ki gwøg. Kì yij dël men. Ya köbbi wun kinni kedhi wun wäg kì yij dël menani. Kì ri nying Yëso Krïstø wë. Wuö, tegø mi kømmi kwøbbi. Keløg ge kwøbbi ki kømmi yij wör, keløg ge kwøbbi kømmi yij pwöny, keløg ge kwøbbi kømmi yij kwäj. Wiy tegø menani, göögø kì pyëw nyari men, kì yij dël nyari men. Kì pyëw wädi men, kì yij dël wädi men. Menani ba gïjø men-a cwøl yan kì yï ki bër gøn. Wuö jwøk ni mi kenyi cyëddi jamm-a räm dël-a nyööd wäg. Ki beri nywøl gen møg-a dhøødh ködhi me gen. O ge pödh ge bøl gen ki dhøødh. Wuö, ya kwäj. Ki beri ji møg-a tïngi yïn mal. Kinni o gwøg mi gwøg gen. O anan da jammì me rämø kì dël gen. Me dwaddi ge mänø. Kinni gwøgi ki gwøg gen. Me dwaddi ge mänø. Kipe gen ge ko kony. Wuö, ya kwäj kì bøl kenyani. Yïn a Yëso Krïstø wë. Kinni tegø mi men-a cungø remø yi dël dhanhø. Men-a bëëde en ca mul yi rye yi gøn ki wun pyëw rayø. Tegø men-a kedhø be yebbi nyingi ji møg-a ba cör, ki yïdhi ji møg-a ba mïng. Tegø men-a átïng Lazaro mal kì yij ör. Wuö, ya kwäj kinni wiy tegø menani, orin kömi dhanhø menani. O tïngi mal, o cung kì kömi tyel gøn. O gwøg men-a be gø kääli kömi läb keny. Gø gwøg gen. Yïn a rädh ror. Amen. Gïjø men-a yï gø köbbi yan. Ba kinni, ku yij-a yï kedi. Akööb. Ku yij-a yï kedi. Akööb. Jwøk dwa lïng kwøbbi. Sa ba dyër. Dwa lïng møgí. Mø köög en kwøb møgí. De en oköög kinni, da mø dwaddi en ogø kwøb en. Da mø dwaddi en. Ogø kwøb en. Keløg pyëw yi nyi reny. Ki ngan nyi kööbø yïn a yï ja en a kööb, yï ja en a kööb, yï ja en a kööb. Jwøk Yëso Krïstø wë okööbø kinni. Yi da me nuddø yi pyëw gøn. Me dwaddi kööb yïn. De gïn dwaddi yï. Ba kinni nëngi ki yöö me kööb en. Cäng-a Musa kire. Kipe kinni. Wäny jwøk keløg-a wäny-a kwöngi gwed, walà wun døj. Ceg møgani ge ba ákyel. Da ceg ákyel. Me rebbi kwøb møgani kì yij wäny møgani bënn gøn. Ceg møg-a rebbi møgani, men-a ceg ni ge köbbi en. Ba kinni, ji møg-a ágöögø kì wäny-a kwøb mø kì wäny-a ákwöngø ki gwed. Ji møgani, kipe o jamm-a ágøggi gen gøggi gen. Ágøggi gen kì yij lïng cwaggi jwøk. Ágøggi gen kì yij lïng cwaggi jwøk. O wun døj ka lunyi ki bënn ki gwøg tyëng-a wööd. Jamm-a ágøggø e wäd bäng bënn a ba ágwed. Jammì ni ágwed gen kì bang ka bëëd gen ge ba ji me lïng cwaggi jwøk. Gïjø men-a rebbi wäny men-a ákwöng gwed ki wun døj. Ba kinni dhanhø men-a ágöögø ki jwøk, acwøl ree kinni ba nyi jwøk. Angänyi yi gøn kinni ba dhanhø me jwøk ongadhi yie. Gïjø men-a arebbi ji møgani bënn, ba kwøbbi lïng cwaggi jwøk ki gwøg. Gïjø men-a áköbbi gen yi jwøk ogø gwøg gen. Jal gøli, keløg gïj men-a dwaddi yïn. Ka nyi gwøg gøn. Gïn-a dwaddi yïn. Men-a yïn ki riayi ce yi ki dwaddi. Ka gïni gø gwøg gen. Pyëwí nyi be adi? Pyëwí nyi be adi? Keløg men-a gïn-a áköbbi yïn, a dwaddi yïn kì yie. Áköbbi yïn, ka gïni ce gwøg ceth. Ba ngø nyi gwøg gen? Á ngø nyi gwøg yïn? Tyëng wun. Keløg gïn-a dwaddi yï gø gø gwøg gen. Ka gø gwøg gen. Ka ce gwøg ni mi ka kwøbbi. Á ngø nyi gwøg møgani kì yij pyëwí? Jwøk kere. Keløg men-a gïn-a áköbbi en, áköbbi yïn, kinni gwøg yïn. Ka gwøg yïn. Ba ngø? Ba ngø? Á ngø gwøg en, á ngø lunyi nywøl kwøb møgani? Á ngø lunyi nywøl gwøngani? En a köbbi gø Musa, kì yïn a yal Musa. Yï ópwönyi yan ki kwøbbø kømmi yïn. Yï ópwönyi yan. Ya óbëëd e ya ba jal pwönyi mi. O yï ónëngi yan. Ki kwøbbø kïdhi be kømm. Kwøbbø kïdhi be kømm. Pathi møgí. Ba yan oköbbi ki yïn. Men ba gïn-a áköbbi jwøk ki Musa. Kwøbbø kïdhi be kømm. Ba yan oköbbi ki yïn. Musa áköbbi ki jwøk kinni, ba yan oköbbi yïn. Yan oköbbi yïn, ki kwøbbø kïdhi be kwøb. Jeremiah áköbbi jwøk kinni yan oköbbi yïn, ki kwøbbø kïdhi be kwøb. Wädi bang ge köbbi kinni, wu ónëngi yan ki kwøb mø kømmi wun. Wu ónëngi yan ki kwøb mø kømmi wun. De, di cäg tin. Á ngø áköbbi en? Áköbbi yïn. Á ngø áköbbi yïn ki ber wun men? Á ngø áköbbi yïn áwär? Á ngø áköbbi yïn? Á ngø áköbbi yïn? Wu ji møg-a nud kì lany kenyani. Ba ngø áköbbi wun yi jwøk kì cyäng møg-a ápödh? Yï dha men lïng kwøb møgani. Ba ngø áköbbi yi jwøk? O gïti wen. Gïti wen. E møgani ba lïng yïn. E yï ba göögø kì ri gen. Ba ngø áköbbi yi jwøk? Ba ngø áköbbi yi jwøk? O gïti wen, a yï kedi, a kööb. A yïn a kööb. Jwøk gøggi ani, dhug yï gøggi, jwøk gøggi ani. Gïti wen ngø, e kwøb møgani, ge pödh kì pøl en? A wen ngø, o nëngi jwøk ki yöö, o yïn, yï lunyi en ki kööb møg-a ying pyëw køn? A wen ngø? A wen ngø gwøg wøng ni yïn? Win miya. Win. Menani. Yï olïng ki wööd men-a nywaggi an. Keny-a di yïn ngan me olïng tunga kyer ngan lume. Á ngø áköbbi yi jwøk kì yij pwöny men? Á ngø áköbbi yi jwøk kì yij pwöny men? Kì yij wööd men. Á ngø áköbbi yi jwøk? Dwaddi bëëd e ngänyi yïn. Keløg bøgøn. Köbbi jwøk kinni, ya dwa lïng cwaggi. Ya dwa lïng cwaggi. Ya dwa de lïng yi ca kwøb. Ya dwa lïng cwaggi. Ba jwøk me kööb. Yï gu nen jamm-a rung, nyi rung ji. O yï rung gen, o yï dhur-a kuddi jwøk. Ko cïb yï nøw. Hajira, nyanyan-a ying gøl-a Abram. Nyanyan ni, jwøk ákööb ki gøn, tyel-a yøw. Ákööb-a gøn. Keny-a di nyanyan ni ka di gïj me rung en. Ta ge gïj me rung yi, o rung en. O rung gïni. O ceg-a kïw. Kì ya kïw mi gøn. Bene keny-a lïngi cwag jwøk. Tyel-a yøw kwøb mø, rang møgani kì yij wänyi ca yod yïn. Nyani Hajira. Yöö men-a ákööb yi jwøk ki gøn. Ba, ka de jammì ma rungi. Yïn, yï ko yïddi, o yï rungi jammì. Kipe o cwag jwøk lïngi yïn. Yï ko yïddi kinni o yï rungi jammì. Yï ko bëëd ni bëëd mi nyi, men ni dø kal. Cyäng a bëëd a gïj ma jaadi, o bëëd o köbbi wïy køn. Yï ko bëëd ki bënni ni. Wë bëëde ka mud a nywag ki wïyi. Wë wïyi be ngäny wø kinni nyar ka bëën bøla dicyäng. Bong gïj me dwaddi yia, da dwa kwøbbi yan. Dwa waji yan. Bong gïj me cïe ki dwaddi. Me ba gïj de, path gøth men ogen. A be gø bëën en. Nuti bëën en kipe kinni da gïj me dwaddi en. De abi kipe kinni dwa waj ki yan. Keløg ka mud a nywag ki wïyi kì yethi cyäng bënn. Keløg ka mud a nywag ki wïyi kì yethi cyäng bënn. Cyäng obëënø e gïjø megø. Gïjø menani keny obëën en. Yï ko kiw kì bøli jwøk. Óceg-a wäthi köög wïyø. Wïyø. Da gïj ma bëëni me dwaddi yan. Bong kiw kenyani. Bong twönø rø kì kenyani. Bong kiw kì kenyani. Óyodø yïn kinni ka köbbi ki wïyi kì bøl kenyani. Yï köbbi ka yöö. Yï ngäny wø kì yï ying nywag ki gøn. Wuö wïya, ji møg-a lïng wööd men bënn. Wuö, wiy cwaggi lïng gen, wuö yïn a jwøk nënn. Ya kwäj wuö wïya kì bøl kenyani. Nyigi møg-a nud kì lany keny, ki møg-a kedhi ba lïng wööd menani. Wiy yï ókööbø kì yethi pëthi gen. Ya kwäjji thyew ki beri jøggi pwöny. Ji møg-a pwönyi ki wööd mi kì kenyani keny-a pwönyi gen. Keløg ge ba tyëng man, keløg ge ba jøggi cwøw. Wuö wïya gyëdh yïdhi gen, o ge lïng gen cwaggi. Kipe kinni, ba gïj me ber gø teg. O wø lïdhi wëy bëëdi ji møg-a kwöngi bëëdø kì bøl wøn. Kipe kinni ji møgani keny-a ágwøg gwøg men-a ágwøg ge bënn gøn. Ágwøg yi gen kì yij lïng cwag møgí yi gen. Wiy cwaggi lïngø yi nyigi møg-a nywagø ki wöör mi kì kej-a bän bënn. Kì ri tegø mi yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Amen. Men ba wöör men-a cïg wa kwäjji mïë. Wø cingi yït kì bøl keny-a meg. Ji møg-a rum kinni e de ba bëëde da cyäng. Me ba cïbi kinni ya nyi nywag-a ki gøn. Obëëde ngäny. Da cyäng ki dyër ma cïb yan. Nyimïe, nyangthin, Acol, ya köbben kinni yïn a yøl mal Jwøk. Gwøg men-a gwøg yi yïn, døøj keløg opyël yïn. Obëëd da cyäng møg-a me løøg, me ngäny kì yij cyäng møgani. Yï ónywagø ki ji kì yij cyäng møgani. Ka gïjø menani gwøg yan. Ka ya käbbi ki cyäng ádäg kì yij usbua. Ayøli cyäng gwøg cyäng menani. Ki cyäng Jwøk, ki cyäng gwøø yøw. De jammì me gïïr, nud me göög. Ma göög. Kipe kinni, omøgani, dhäl gen ki pädh. De, ya ca wu köbbi kinni da cyäng men obï. Da cyäng men obï. Men obëëd kinni da bøli keny-a nyi bëën yan yi lany, men-a pwönyi yan, a nywag-a wun ki wöör. Cyängni obï. Jammì me gïïr, nud me cung kì bøl kenyani. De, jammì møgani, ba wiye yan, gwøg men cöbba gwøg yan. Kì bang menani, wu ji møg-a pädhu kønø kinni obëëd da cyäng me ngäny yi yij rum wun kinni, bene cyäng a nyi bëën ya nyi nywag-a ki wun. Ya dwa wu köbbi kinni, cyängni obï. Okääl yi Jwøk. Okääl yi Yëso Krïstø wë. De cyäng møgani keng-a bëëde cyängni ni obëën. Cyängni ba nënn yan. Bøli keny ni keny-a yïddi-a ki yöö me bëën ya nywag-a ki wun. Ya ca bëën yi cugøn. Wöör ca nywag yan. Ni ka köbbi yan yi Jwøk kì bøli kenyani. Gyëdh Jwøk obëëdø ki wun. Wiy wöör menani lïng wa. Yesu atøwa, Jesus atøwa, may nguri wø yana rugu koro kom la beno. Biu ben wuji ga chwal iyene. Yesu atøwa, Jesus atøwa, may nguri wø yana rugu koro kom la beno. Biu ben wuji ga chwal iyene. Uti adyeri gigi ape, biu na wi Yesu, uye yen piny. Uto de en na ginen, nen na gidate. Kwai ba wi yen Yesu, en ng'ane kwai man pinyo. Uti adyeri gigi ape, biu na wi Yesu, uye yen piny. Uto de en na ginen, nen na gidate. Bana wiye Yesu, en ng'ane cweny man pinyo. Gyëdhi Jwøk obëëdø ki wun, tege me ki gøm me obëëdø ki wun, ogöög-a ki wun, wu bëëd, wu göög-a ki jammì møg-a kømmi en, kinni jammì møg-a mø wiy en, jammì møg-a wiy en, jammì møg-a ni wi go kääl en, kì bëëd mi gøn, kì bëëd mi wun. Wu ji møg-a di jam-a tyëd wun, tegø mi wë Jwøk wu kääl en, yi Yëso Krïstø wë. Wø cing yït kì bøli kej meg, kì ri tegø me. Wu ba mädh wu bënn, ki kwan wu bënn, wu bënn, wu ba mädh, bëëd wu tegø kì Jwøk. Ki bang tegø per wun, bene anyi ningi ya kì Jwøk ki yöö kipe kinni wöör mi gøn, nywage ki wun. Peri teg kì Yëso Krïstø wë. Ngenyø men-a kïdhi yij wiy ni mi kipe kinni oyï lïng ki wun Jwøk. Kööge mi gøn ómëggi yïn Jwøk. Kipe kinni kwøbb-a lïngi yïn, ba kwøb ma kønyi yïn, kipe kinni obëëd a nywage kam wun ki wïyi. Wø cing yït, kì ri tegø me.